Guys, jom kita pigi beli bunga. Kita mau balik Keningau sudah, jadi kita mau pigi mencari bunga untuk bawa balik rumah. Ada anjing. Menggigit tu kan? Iya. Oh, ada anjing, guys. Sikit lagi kena gigit. Banyaknya bunga sukulen. Ini bunga sukulen. Pokok bunga ros ada? Bunga ros? Iya. Alah, bunga ros habis sudah. Oke. Mau cuba tengok yang mana tu di nursery di bawah? Ada orang dia? Ada. Yang bunga ros macam mana kamu cari? Kamu cari yang dia pandai menjalar kah? Yang, oh, yang pokok sija. Oh, macam sana pun habis juga. Oh, ya. Buruk-buruk sudah dia punya, apa ni, tangkai. Oh, kena hujan. Iya, terlampau kena hujan. Oke. Cuba tengoklah, mana tahu ada juga yang masih pulih. Oke, boleh, boleh. Nursery yang besar di bawah tu. Ah, tu nah yang ada kem tu. Sana. Oh, mana orang dia? Dia rehat kali. Oh, sama tu anjing, bah. Tu. Mana sudah? Tu, nah sudah tu anjing dia. Oh, bubut orang kita kan. Sana. Pigi sana, Ranau. Dia mengumpan. Halo. Halo. Tiada orang. Tiada orang dia. Ya, sepeda ni. Kita tengok ada rasa. Kita tengok dulu ada kah bunga ros. Macam tidak kan? Ah, sudah sihat, iya. Iya. Yang begitu, macam begitu-gitu lagi. Oh, tu nah tu, kuning. Berapa lah kalau begitu? Iya. Macam 25. 25. 25. Tinggal satu lagi. Yang lain jatuh sudah semua daun dia. Oke, thank you, ah. Sama. Belum mau tidur. Ya. Tu gunung. Thank you. Terima Kasih. Sama. 1 hour later. Alright guys, kita di nursery lain lagi. Sini siring-siring jalan saja kita pigi cari. Yang tadi tu, yang ada anjing, satu bunga saja di sana. Jadi kita pigi cari sini, banyak juga pilihan dia. Pelbagai jenis pokok. Jadi kita mau cari pokok bunga ros. Jumpa sudah bunga ros. Terlampau cute. Iya. Ini baja apa kena kasi pakai? Saya pakai tu baja kimia saja ini. Yang cap Kuda Singa. Kalau baja tai ayam? Boleh juga. Boleh juga. Tapi kadang-kadang dia lambat berbunga tu kalau pakai tai ayam saja. Oh ya? Ya. Inilah satu. Mau bawa balik ke Keningau bah. Ay, boleh. Kalau di Keningau juga. Dia boleh kena panas? Boleh. Ada saya punya ipar sana, dia tanam bunga ros, cantik juga. Oh ya, ini merah, ini orange, tapi kecil. Ini na pink. Ini pun pink. Ini menjalar. Ya. Eh, macam ada kan? Ini satu berapa lah? 10. 10. 10, diskaun RM5. Diskaun RM5. Macam mana mau tanam tu? Kasi tanam saja di tanah, nanti yang kalau macam sini tu dinding dia kan, kasi tanam saja di sini. Oh. Jadi nanti dia begini. Terus kalau... Nanti dia melekat sendiri bah tu kan? Melekat sendiri. Terus kalau kena tanam begini, dia tiada tempat melekat bah ni, jadi itulah dia begitu. Ini pun sama warna juga? Ada juga yang warna kuning besar, tapi tidak begitu. 346 minutes later. Alright guys, kita dapat sudah. Ada pokok strawberry, pokok menjalar untuk tanam di rumah, dinding, sama pokok rose. Ada tiga pasu kita beli. So, packing dulu. So, kawan-kawan kalau mau datang, boleh singgah sini. Sini saja di siring. Apa nama kampung dia ni, aunty? Cinta Mata. Cinta Mata. Menurun bukit, kan? Begitu gitu. Nah, itu dah si aunty. Di apa? Kampung Keningau juga nama dia. Kampung Keningau? Iya. Oh, saya punya ipar di sana lah. Saya punya mertua pun di sana juga. Oh, mungkin kenal kali kalau nampak kan. Nampak muka. Okey, terima kasih, aunty. Okey, jumpa lagi. Bye-bye. Okey, alright guys. Jom balik. Di sini dah. Tu, jalan ni. The next day. Hari ni guys, kita pi tengok saya punya garden dulu di luar. Kita tengok pokok yang saya beli kemarin. Ini dia pokok yang kita beli kemarin. Alah, mau kuning sudah. So, ini dia pokok. Alah, patah. Sayang. Tapi dia punya kuntum masih okey lagi. Jom kita kasih keluar dulu dia. Ini dia. Nah, ini yang kita beli di siring jalan saja tu, di Mesilau. Pokok ros, pokok bunga ros. Ini warna yellow, warna kuning, ini warna peach, rose peach. Peach pink kah? Peach kah pink? Tidak taulah, tunggu dulu dia keluar bunga. Nah, ini dia. Ini guys, saya mau tanam di sana. Okey guys, kamu nampak itu bangunan Kalawon. So, bunga itu saya tanam di bahagian dinding dia lah. Sebab bunga tu jenis yang melekat di dinding punya. So, di sana kita tanam. Harap-harap dia jadilah, kita try tanam ni. Tidak tau apa nama dia. Dia jenis melekat di dinding lah. Macam di simin begitu. Jadi kita try. Harap-harap dia tumbuh subur. Pas tu ini dia satu ni. Ini pokok bunga ros, ros merah. Tinggi ah, tingu berapa panjang ni. Sangat panjang. Tercabut sudah anak dia, alamak. Sebab dia terlampau besar, tidak muat bah di bonet kereta. Nah, ini saya mau kasi pindah dia di pasu. Ups. Tada! Masih subur lagi dia. Pokok strawberry. Ada buah. Alright. So, itu saja. Lima pasu. Ini satu, dua, tiga, empat, lima. Harga dia 50 ringgit saja. Empat, lima pokok. Empat pokok, pokok bunga, satu pokok strawberry. Ini guys, ada buah sudah. Tengok ah, dia punya pokok strawberry ada buah. Tu. Tiding. Ini buah dia. Satu, dua, mana lagi tu? Tiga. Besar sudah. Ada tiga buah. Sama ada ini anak dia satu, boleh kasi pindah sebab dia begini. Dia buli kasi pindah, dia bilang itu auntie yang menjual tu kemarin. Saya mau try kasi pindah dia nanti. Ah, dua sama ni. Ini pun anak dia. Ada free dua anak lagi kita dapat. 5 ringgit saja harga dia. Kalau di luar, tempat lain tidak tau lah berapa. Mungkin dalam 25 ringgit begitu, 20 ringgit kali. Ini 5 ringgit satu pasu saja. Satu apa? Satu polybag ni. Nah, berapa besar tu? Besar, daun dia pun besar nah. Kan? Kira untung sudah ni. Tapi saya try beli satu dulu, nanti kalau jadi baru kita beli lagi banyak-banyak. Alright guys, itulah pokok-pokok yang saya beli kemarin. Semua masih oke, cuma ada beberapa pokok yang ada patah daun dia lah. Tapi itu tidak apa. Sebelum saya mau end saya punya video, mari kita pi tingu saya punya pokok-pokok sayur saya yang saya tanam. Alamak, kenapa ada lubang tu? Mesti katak yang pi masuk ni. So, ini saya punya kaktus-kaktus semua. Setelah kena kasih tinggal, masih oke lagi kalau kaktus. Tapi sayur saya tidak tau lah. Tinggallah sawi saya ni. Belum kasih pindah. Ada honeydew kurus, belum kasih pindah juga. Ini semua mau siram sudah. Labu putih pun masih oke lagi lah. Masih basah lagi tanah dia, nasib juga. Ada golden melon juga, melekat sudah dia di dinding bah. So, ini pokok kepayas. Nah, anak pokok kepayas, bibit dia. So, di sini ada limau madu pun masih oke. Ini cili, cili besar tu yang warna merah. Dan ini yang sebelum saya jalan, saya kasi bibit dia, tapi tanah dia kering sudah ni. Jadi ini mau siram lah, dia belum ada keluar apa-apa lagi. Ada mini orange, ada eggplant, terung, ada apa ni ya, bunga. Ini bunga ni. Ini tomato sama lada padi pun belum ada lagi keluar. Alright guys, di sini saya punya pokok ati-ati. Ada yang merajuk sudah. Itu kering. Nampak tanah dia kering sudah. 3 hari kena kasih tinggal. Jadi merajuklah dorang. Nasib ada yang lain tidak anu lah merajuk. Biarpun sudah kering, ada layu-layu sikit saja. Ini semua minta minum air sudah. So, yang lain ada juga sini pun napatai sudah. Ini pun napatai, mati, kering. Alamak, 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 alamak. Ini confirm tiada hujan ni berapa hari sini. Tingulah. Kalau ada hujan mesti dia basah. Ini dia macam kering. Sebab di atas tu dia guna shading net saja sudah. Jadi air hujan boleh masuk, tapi macam tiada hujan saja ni, kering. Nah, kering. Oke, petang sikit baru kita kasih siram dia. Alright guys, begitulah saya punya pokok-pokok bunga yang ada di garden. Setelah kena kasih tinggal 3 hari, ada yang merajuk, ada yang masih oke lah. Kalau macam kaktus tu dia memang tahan lasak lah, 1 bulan tidak siram pun oke lagi kan. Tapi kalau macam pokok-pokok bunga yang lain tu yang memerlukan air setiap hari, itu memang tidak boleh kasi selamat sudah. Kalau tiada hujan, memang goodbye lah jawapan dia. Tapi it's okay. Nanti petang sikit saya bawa kamu pigi tingu saya punya sayur pula. Saya ada tanam beberapa jenis sayur lah. Ada yang ada buah sudah, ada yang boleh di-harvest, tapi kita tingu sama-sama lah sambil kita harvest mana yang boleh harvest kan. Oh, yang saya baru tanam tu sebelum saya jalan tu hari, ada pokok bunga kantan sama pokok kunyit. Harap-harap masih hidup lah, sebab tidak kena siram berapa hari kan. Saya baru tanam lagi tu. Jadi nanti petang sikit saya bawa kamu pigi tingu lah. Okay guys. Much, much later. Okay guys, hari pun sudah petang. Ada hujan tadi turun, tapi tidak kuat lah. Jadi sebelum kita pigi di kebun sayur saya tu, saya mau kasih pindah dulu saya punya pokok strawberry di dalam pasu. Sebab masih ada ini, ada ekstra lebihan-lebihan tanah yang hari tu. Jadi kita guna inilah untuk kasih pindah ini strawberry di pasu. Jom. And if you want to read my mind, just go ahead. There's nothing to hide. I'm so depressed, I'm not gonna lie, but your problems are bigger than mine. Inilah pokok strawberry yang saya beli di Kundasang. So, saya ada dapat dua lagi anak dia, sudah kasi pindah di satu pasu. Sekarang kita siram dulu sebelum letak dia di tempat yang berteduh sikit lah. Alright guys, jom kita pigi siram. Kasi minum dia air banyak-banyak dulu. Oops. Slow, slow. Sebab kita baru kasih pindah pasu kan, jadi kita siram dulu dia. Ini saya tidak boleh letak di bawah, kalau tidak, itu apa jenis tu? Itu katak. Katak selalu suka pigi masuk di dalam tanah bah. So, ini mesti mau kena simpan di atas rak. Kalau tidak, rusaklah dia punya tanah-tanah ni, kena pi masuk katak. Alright, ini anak dia. Kita dapat dua anak. Anak strawberry. Guys, murah kah tidak murah? 5 ringgit saja. Dapat lagi dua anak dia. Jadi kalau kawan-kawan mau cari pokok strawberry di Kundasang kan, kamu boleh pigi yang tempat saya beli ni. 5 ringgit saja, guys. Ni mama dia, dapat dua lagi. Tinggal kita jaga dia, kasi cukup-cukup sehat lah. Siram dia. Yang penting kita simpan dia di tempat yang cukup cahaya matahari sih, sebab ini pokok memerlukan cahaya matahari yang cukup. Kalau tidak, itu yang boleh dia mati lah kalau ikut pengalaman saya sebelum ni piara ini pokok strawberry di Keningau. Saya simpan dia di sini. Alright guys, mau jam 5 sudah. Jom kita pigi kabun saya dulu. Kita pigi tengok saya punya terung sama lada. Di sini pun ada lada juga, ni nah. Ni, ini lada yang saya tanam di pasu. Jadi dia punya daun pun kurang sudah kena inggap apa tu, serangga. Tapi ada lada lah, ini lada jenis, tidak tahu lada jenis apa, putih kah, macam tidak pandai merah ni. Lada putih lah. Jadi dia, so di sini pun ada pokok lada juga. Ini satu, ini baru baik dari jangkitan apa, serangga. Jadi baru bertumbuh dia punya daun-daun. Ada juga buah dia tu nah. Ada dua biji nah. Okey, ini pun pokok lada saya. Tapi ini mau mati sudah kan. Nah, ini pun pokok lada lah. So, itu pun ada di sana dalam pasu tu pokok halia. Pokok halia dengan pokok ini tidak tahu apa punya buah ini. Dia menjalar begitu. Macam timun kah? Pokok timun kali kan? Ini halia saya. Tu nah ada isi dia. Tu di dalam. Itu halia lah. Banyak sudah yang saya harvest. So guys, jom kita pigi naik di atas. Oi, masih ada matahari bah. Sini di atas dia. Ini kebun yang depan garden lah. Tu garden di bawah. Di sini dia. Ini pokok serai banyak sudah yang saya kasi pindah-pindah lah, kasi bibit dia kan. Jadi botak sudah. Dan ini dia pokok terung. Ada berapa ni? Punyalah besar. Ada satu, dua, dan tiga biji. Ada tiga biji terung. Ini pun sama juga pokok lada. Tidak tahu lada apa ini, lada putih. Tapi pedas juga lah. Okey guys, sekarang saya mau kasi potong dulu ni rumput-rumput. Panjang sudah. Alright guys, siap sudah. Saya kasih bersih tu serai botak. Dan nampak sudah saya punya terung. Tara! Jom kita petik. Ini dia terung. Petik dulu dah. Nah guys, gila besar, guys. Nah. Tada. Dapatlah tiga biji. So, lada lagi. Guys, kalau lada kan, cara dia untuk petik supaya lebat lagi buah dia lepas ni, kita kena petik begini. Dari batang dia, kita gunting. Begitu. Begini. Gunting batang dia. Jangan main cabut-cabut saja, nanti tidak berbuah lagi. Lambat dia berbuah. Jadi kita mau cabut, main gunting-gunting begitu. Ini lada sudah putik semua buah dia, tinggal beberapa lagi lah yang kecil-kecil. Selepas ni dia keluar bunga lagi baru begitu. Tada! Hasil kita pungut dari kebun depan garden ni saja. Okey, yang tu nah, ni nah ada sayur manis lagi. Ini sayur manis, satu, dua, tiga, empat pokok. Ini baru-baru sudah putik dia punya daun makan. Sekarang belum lagi lah. Belum cukup lagi. Nanti baru kita putik. So, ini sudah ada tiga biji terung besar ah. Nah, baja organik saja saya guna. Jadi, puas hati lah makan sendiri juga kan. Nah, lada, berapa banyak ni lada. Okey. Alright guys, jom kita pigi tengok yang di belakang. Ini guys, saya punya pokok apa ni, nanas. Nanas madu. Sebelum saya jalan pigi Kundasang tu hari, saya sudah kasi bersih bah. Sekali tumbuh lagi, cepat betul dia tumbuh. Ini daun pandan, saya baru juga tanam minggu lalu. Ada sudah dia punya tunas baru lah sini ujung. Dan itu pun pokok serai. Dan sini, inilah ni. Ini bunga kantan. Ini bunga kantan ada satu, dua, tiga, empat. Di depan sana lagi pun ada. So, itu, ini satu pokok kunyit. Okey, jom kita pi tengok lagi. Ini saya tanam itu pokok pucuk ubi. Ini pucuk ubi. Nah, berdekat-dekat lagi tu. Tidak tahu boleh keluar apa, isi kah tidak. So, di sinilah kebun. Nampak ni di belakang semak sudah. Nah, ini dia pokok kacang, kacang panjang. Ada sudah keluar. Keluar dia punya tu bunga, tapi tidak racun. Jadi ada serangga pigi inggap sudah. Kasi melilit dulu dia. Dia tidak mau melilit. Astaga. Dia melilit di tanah sudah. Kejap guys, kita kasi lilit dulu dia. Mana sudah yang satu ni? Nah. Nanti baru kita kasi bersih. Ada tiga, satu, dua, tiga. Keluar bunga sudah. Ini lagi. Ini pun ada sudah. Nah, guys, saya punya kacang bendi pun sudah keluar itu tanduk dia. Kacang tanduk. Biasa kena panggil kacang tanduk lah. Nah, ini pun astaga, kecil-kecil keluar buah sudah bah. Punya subur dia. Saya tanam ada tiga pokok, tapi satu sini mati sudah, tinggal dua pokok lagi. Satu, dua. Sini ada dua biji, sini ada dua, jadi empat. Sini pun ada dua. Ada anam biji. Yang di sana tu memanjang sampai sana ujung. Itu bukan lalang tu, itu daun serai. So, di sini saya punya pokok labu. Labu kah ini ya, kalau saya tidak silap pokok labu. Masih kecil lagi. Tu ada tiga juga. So, di dalam-dalam sana pun ada lagi, ada pokok pisang, ada pokok lada, pokok kari. Di dalam sana lagi ada pokok limau, limau kasturi sama limau manis. So guys, jom kita balik. Kita jumpa di next video. Bye guys.